Muryango wa 28. Isaka anamuadha Jakobu asihale ache a Kik'anani. Bai Isaka akimwiha Jakobu akimuhasa. Gonya akimulagiza akimwamba, "Usihale bule muche wa Kik'anani. Uka wende P'adani-Aramu, nyumbani kwa Bethueli, ts'aweyo muzhala mameyo. Enda ukahale mwana mumwenga wa ahuyo Labani akale mucheo. Mulungu mwenye nguvu zosi naakuhase, akuhende kizhazicho kingezeke, kikale taifa ra at'u anji. Naakup'e uwe na kizhazicho baraka za Burahemu, ili uihale yo ts'i iriyo Mulungu wamup'a Burahemu ikale maliyo, ts'i uriyo vivi unaishi here mujeni." Gonya Isaka akimuhuma Jakobu ende. Jakobu achenda P'adani-Aramu kwa Labani mwana wa Bethueli, Muaramu, nduguye Rabeka, mameye Jakobu na Esau. Vikara Esau wazhona zho zha kukala Isaka were adzamuhasa Jakobu, na kumuhuma ende P'adani-Aramu akahale muche kuko, na kukala arihokala anamuhasa, wamulagiza akimwamba, "Usihale Muk'anani akakala mucheo." Kidza Esau wazhona zho zha kukala Jakobu wamutii babaye na mameye, na achenda P'adani-Aramu. Mstari wa 8. Esau akizhona zho zha kukala babaye k'afwahirwa ni asichana a Kik'anani, bai achenda kwa Shumaeli, achendamuhala Mahalathi, nduguye Nebayothi, akale muchewe, mbali na o ache angine ariokala anao. Mahalathi were ni mwana wa Shumaeli, mwana wa Burahemu. Jakobu akiuka Berisheba kwenda Harani. Akifika hat'u hasiku, akikala haho usiku uwo, kwa kukala dzuwa were ridzapothoka. Akihala iwe mwenga ra haho, akiriikira kitswa, akilala. Akiloha, na ko ndosoni akiona mukwerero udzarungaraza, na ko ts'ani kudzafika mulunguni. Malaika were manapanda na kuthima na wo mukwerero. Lola, ko dzulu za wo mukwerero kwere kuna Bwana aimire, akiamba, "Mimi ni Bwana, Mulungu wa ts'awe Burahemu na Isaka. Ts'i ii urereyo nindakup'a uwe na kizhazicho. Kizhazicho kindakala kinji here vumbi ra ts'i. Kidza mundatsamuka mutserero wa dzuwa na mwambolero wa dzuwa, kwa vuri na kwa mwaka. Kukirira kwako na kwa kizhazicho, at'u osi dhuniani mandahaswa. Lola, mimi ni hamwenga nawe, na nindakurinda kokosi undikokwenda, na nikuudzye kayeri kahi za ts'i ii. Sindakuricha bule, hatha nithimize kila kit'u nirichokuahidi." Gonya Jakobu akivumbuluka na akiamba, "Ujeri wenye, Bwana a haha, ela sivimanyire." Achengirwa ni woga na akiamba, "Hanagosha zhomu hat'u haha. Bila shaka haha ni nyumba ya Mulungu, haha ndo muv̱irya wa mulunguni." Kunadzachakwe na madzach'a, Jakobu akihala ro iwe arirokala adzariikira kitswa, akiriika here nguzo, gonya akirimwagira mafuha. Hat'u haho akihaiha Beth'eli, idzaho ho chaho mudzi uwo were unaifwa Luzi. Gonya Jakobu akipiga hathi akiamba, "Kala Mulungu andakala hamwenga nami, na anirinde kahi za charo kiki changu, na anip'e chakurya nirye, na nguwo nivale, hatha niuye nyumbani kwa baba ni muzima, bai ye Bwana andakala Mulungu wangu. Na iwe riri nidziroriika here nguzo rindakala nyumba ya Mulungu, na nindakumbozera fungu ra 10 kila kit'u undichonip'a." Ni hayo tu.